Daan Peksalnak bung 19. Rolnak khawpi pawl. Bawipa nan Pathian i a lo pek dingmi ram i a ummi miphun pawl Bawipa in a siatsuah thluh hnu, an khawpi pawl nan lak ṭheh i cuih ram i nan um tikah, cuih khawpi pawl lakin khawpi pathum cu rolnak ah tuah uh. Bawipa i a lo pek dingmi ram cu lamzin a hlat a nai zoh in ṭhen thum ah ṭhen uhla, mithat an rolnak dingah le an himnak dingah ṭhen khat ah rolnak khawpi pakhat fingfing a um pei. Mi pakhat in a ral a si lomi pakhat tihrimnak zianghman um lo tein a that pang a si ahcun, hi khawpi pakhat khat ah a tlan pei i a him ding. Thuṭhimnak ah mi pahnih cu thing hau dingah tupi sungah an feh. Zanthing an hau lai ah pakhat pa i hreitlung fang cu a ha in a thlong i a rualpa a ngah pang i a thi a si ahcun, thil tisualtu pa cu a tlan pei i hi khua pakhat khat ah a rol pei i a him ding. Khawpi pathum si loin pakhat lawng a um ahcun, mithattu hrekkhat hrangah cun a hlat tuk ding i, phuhlam a duhtu pa in a man ding i a thin a sat lai ah cuih a mawh lo pa cu a that ding. Thungai i ti ahcun a ral a si lomi pa cu tihrimnak um loin a rak that pang a si. Curuangah rolnak khawpi pathum ret dingin thu ka lo peknak cu a si. Cun Bawipa nan Pathian in nan pipu hnen i thu a rak tiam bangin nan ram cu a kauhter vivo i ram a zate in nan luah tikah, khawpi dang pathum nan hril lala pei. Ka thupekmi bangtukin ziang hmuahhmuah nan tuah i Bawipa nan Pathian cu nan duhdawt i a thuzirhmi vekin nan nun a si ahcun, hi ram cu a lo pe thluh ding. Curuangah ka lo fialmi vekin tuah uhla, Bawipa i a lo pek dingmi ram sungah a sual lomi i thisen a luang lo ding i mawhphurhnak sungin nan luat ding a si. Cule thuṭhimnak ah mi pahnih an ral aw i pakhat in a ral cu a bawh i a that hrim i, hi khawpi pakhat khat ah tlan sehla, cuvek i thil a um a si ahcun, amah i khua i hotu pawl in cupa cu an va kai pei i phulak a duhtu pa hnenah an pek pei i cupa cun a that pei. Laithat parah zianghman zaangfahnak nan nei lo pei. Israel ram sungin laithat pawl i thisen suahternak cu cem thluh uh seh. Cuticun nan lamzin a tluang ding. Ramri lungphun. Bawipa nan Pathian in a lo pek dingmi ram sungah hlanlaipi ihsin a rak phun ciami lungphun, na innhnen pa i ramri lungphun cu va ṭhawnsak hlah. Theihpitu hrangah daan. Mi pakhat a mawh a si ti i sualpuh theinak dingah cun theihpitu pakhat lawng cu a tawk lo. A mal bik ah pahnih an um a ṭul a si. Mi pakhat in a dang pakhat kha siatsuahter duh i sual a puh hrim tikah, an pahnih in Pathian biaknak hmun ah puithiam pawl le cutawk i a ṭuantu thuṭhentu pawl hmaiah an ding ding i an thu cu rel a si ding. Thuṭhentu pawl in an thu cu fel zet le kim zet in an zingzoi ding. A dik lo thutheitu a dik lo in sual a puh i thuphan a si ti an thei fiang a si ahcun, sualpuh a tuartu pa cun tuarter a duhnak zat in a dik lo theitu pa cu a tuarter pei. Cutiin sualpuh hrimnak thil ṭha lo cu nan rehter pei. Mi hmuahhmuah in a cuih thu cu an theih tikah ralrinnak ah an hmang ding i cuvek thil ṭha lo cu zohman in an tuah nawn lo ding. Zohman zaangfak hlah uh. Nunnak ai ah nunnak, mit ai ah mit, ha ai ah ha, kut ai ah kut, ke ai ah ke a si pei.